No, varda. Mi ho imparà una cosa che te giuro, varda, eco. Pensa te che mia moglie se ha messo a osarme drio. Xe stata anca brava a no tirarte drio na savata. No, varda. Ma va, fame na carità. No, mi te insegno. Te insegna. Quando la tua signora te osa drio, che ti sgrida. Sì, eco, sì, capìo? Se capìo, se capìo. No sta darghe gnanca un minuto che te si morto. Perché? Perché femene, bisogna eser decisi co e femene. Ma ti te saria deciso, ora, te saria deciso, ti. Scolta, la mia se ha mesa a osar. A go vardada su a crosera dei oci, ghe fai: "Flora!" Me son poià. Ah, beh, già. No, bisogna che te sia deciso, se no no sta gnanca a scominsiar. Deciso, deciso. Parti deciso! Certo. Te la varda sui oci, te ghe fa: "Flora", ghe fai. "Chi xe che comanda qua? Mi o ti? Ah!" Bisogna che te ghe fai na s-cianta de paura, te capìo, femena? L'impostazione proprio, l'importante. E ora e femene, te capìo? Sì, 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 sì. Eco, eco, me imagino a paura de a Flora, me imagino, varda. A Flora, a... Son curioso, son curioso. A me a vardà, a ga fato cusì, cusì, coi nisioi. Coi nisioi. Li ga sbasai pian pianin. Eco. E me fa: "Mi comande, parché?" E qua si pone il dilemma. E quindi? E mi ghe go dito: "Avéa caro saverlo." Fati no, no. Ecce homo.